ꓪ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓓꓰ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓤꓲ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ ꓪꓴ ꓕꓳ 2 ꓕꓱ 14 ꓝꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓟ ꓗꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓝ ꓕꓯ ꓠ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ ꓪꓴ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓡ ꓰ ꓓꓲ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓢ ꓗ ꓡꓰ ꓗ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓪ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓒꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓪ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓝ ꓕꓯ ꓠ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓓꓵ ꓔ ꓙ ꓟ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓟ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓓ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓓ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓦꓵ ꓢꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓕꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓔ ꓙ ꓟ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓜꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓦꓰꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝ ꓟꓶˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓓ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓳ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓽ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓽ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓽ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓢꓸ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓶꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ 53 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓛꓬꓻ ꓒꓵꓽ ꓟꓯꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓙꓴꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓻ ꓡꓲ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓜꓲꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓡꓲ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓶꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓛꓱ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓶꓽ ꓢꓴ ꓒꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓓ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓲꓹ ꓔꓲꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓵ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓦꓵˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓽ ꓣꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵ ꓡ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓬꓳ-ꓢꓰ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓢꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓚꓵ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟ-ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓦꓵ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥ ꓟ ꓟ-ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓳ ꓟꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓴꓼ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ ꓪꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓪ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓚꓰ꓾ ꓮ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓚꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓴꓼ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓡꓳ꓿ 1 ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ 7 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓚꓰ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓢꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓓꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓔꓯ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓫꓱꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓦꓵꓻ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓱꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓓꓯ ꓔꓯ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟ ꓮ ꓓꓯ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓦꓵꓻ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓴꓽ ꓡ ꓝꓲˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽˍ ꓐꓰ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓳ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥ ꓟ ꓟ-ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓘꓳꓽ ꓣꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓳ ꓡꓯ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓠꓻ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓐꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓽ ꓣꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓽ ꓣꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓘꓳꓽ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓔ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓶ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ꓿ ꓮ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓓꓯ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ꓾ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ 1 ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓫꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓓꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓱ ꓙˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓱ ꓙˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓣ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓚꓰ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓙꓽ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓱ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓕꓯ ꓦꓵ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓱ ꓙˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓚꓳꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓱꓸ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓤꓶ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓦꓵ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓦꓵ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓝꓲ꓿